Adi tuni tumi leka ittut, uvanga atira Sakralok Dodie Malegana. Uvlupak tatqiqhiun, uvluq Tehinyagbek, uvlua Pingatchiriniq, kihitchinga 25, ukiunga 2026. Uvlupak tuhaaniaqtuhi uqautiginiagara, akiqaharmiutara Ulippaq. Taavani Aatuvaamiittuq utaqqiruq, aahiin quliaqtuariniaqtuq angmariniaqamigit nutaanik iliharvikpaliuriniaqnik taavani Arviatmi, uqautiginiaqtuqlu inuakparniklu ukiunik ilauginikami Arctic Winter Games-nik, qanutunliqaa ilauginikuat taimanngaaninlu. Aahiin Ulippaq atinga quliaqtuariniagaalu, aapangalu quliaqtuariniagaalu uvlupak. Aahiin tautuginiaqtuhi himmiuqtit qitiktuvingmi, panigavluk taapitaukamik Yellowknife-mi. Aahiin atnagulu piffariniaqtugut, aulur itnahiñik. Aglaan pangmapak Ulippaq uqautiginiagikput. Aatitu Ulippaq, qanuqitpit? Kinauva Ulippaq? Ilatinlu quliaqtuarlulaviun? Ii, ta, taamna Ulippaq atira, amaurma atinga, anaanalaurma ataatatsiarilauqtanga. Kihiani anaanalauralu, abbaralu, anganaaralu, maniqtaikani pamilaurmata Ulippaqmiglu amma Kingarauyangmik. Taimna amaurilauqtara. Taamna atirippara Ulippaq, anaanama ataatatsiarilauqtanga. Ataatagilauqtara John Kuksuk, angayukliq John Kuksuk Senior, anaanagilauqtara Meg Alikamiara Kuksuk. Aahiinlu quyanaviiraginiagatin, quyanariniagatin Arviatmi nutaanik ilihaqpaliuriniaqtut taavani. Qanuq ihumaruatin taavani Arviatmi nutaanik ilihaqpaliuriniaqamik? Taima Arviani niarniraqtaungmat quviagilauqpara. Tuharlugulu quviagilauqpara ammalu qauyimagapta amihut utaqqilaurmata taakkua katimayiryuit, nuitsiniaqtiyuit tamaani Aatuvaamut amihut tamaungalaurmata katimayiit Inuit organizations, taakkua KIA-kkut, QIA-kkut, luki tamaungalaurmata amma Arviat mayor-ngan. Ammalu taamna premier-giyavut Aarluk John Main tamaaniilauqtuni, Nancy Lindell taamna tamaaniittuni. Amihuulaurmata tamaunga katimayaqtuqtut, nuitsiyaqtuqtut naniinniarmangaat taamna university Inuit Nunangatni. Huliruatin tuhaakavit angmariniaqamigit nutaanik ilihaqpangnik? Ta, taimali tamaaniittiyunga, Dodie, tuharama quviahulauqpunga. Taakkua nirittipiuyaqtugu hunaniklu niriniarmangaarma, naalautini tuhaarauyaqtunga. Kihiani qauyimalauqtugu taikunga Nunavut Sivuniksakkunnut ilinniaqtunuurnialaurmata 12 qaangiqpat. Aarigaa, aahiin tautuktuanga qaritauharagun quviahukparaguhi taavani nutaanik ilihaqpaliuriniaqnik Arviat nunangatni aimavingni, aahiinlu tamanna premier Aarluk mumiqatiginikkatinlu, aahiin quyatchaviuqtuatin quliaqtuarlulaviu. Ta, tamanna quviagilauqtavut. Amihunitkua taima uqalaurama katimayingi Inuit taikungalaurmata, taakkuali Nunavut Tunngavikkut, Nunavut Sivuniksakkunninngaaqtut nutaqqat, taakkualu ilihaiyingi igalaurmata tuktu suup. Makkualu niqsiugaqnik taakkua tunngahuktilaurmata. Qauyimagapta niqinik igaguvit tunnganarniungmat. Tamanna aturiaqtugu taima quviahulauqput, taakkualu qanuq Nunavut Tunngavikkutni hivuliqtikkutni tautuktitsillutik qanuiliuqpangmangaata tamaani ilinniaqtiyugit qablunaat nunaatni. Kihianittauq Inuktitut tautuktitsilauqput qiaqpaaqłutik ammalu taima mumiqłutalu, imngiqłutalu, tamakkua quvianauyalauqput. Qauyimalaunngittut taakkua ilinniaqtut inngirunnarasuggama, not a great singer kihiani. Imngiqlunga, uqiggiillunga jigging quviagigakku ataatagilauqtara agiarayulaurmat amma muminnguaruaggulaangulaurapta. Taimna David innatuqarilauqtavut, 12-nu ukiuqaqlunga aggagitiguk magu mumiqatigiguaqlunga David Ukutaulauqhimayuq. Aulayiqattaayuyara square dance-ni ayungiliqtilaurmanga. Quviagihimmaabbara huli ublumimun. Ya, ii, tautuktuanga aliahunginniaratin taavani. Ahiinlu qanuq ihumaruatin taitnahinik Inupianik ilihaliurniaqamikka Arviami? Taimnali ihumagivara, quviagivaralu, qauyimagapta taima niruaqtauqaanikmat Arvianun, Arviarmaniarniraqtaulluni iliharvik, taamna university-lagauyuq. Qauyimagapta amihut Inuit Arviarmiut Inuktituuyukmata qablunauyupillangittut, ilangit tukihiangilariklutit. Amihuugaluit, kihiani uuktulaurnamata niruaqtaullutiklu tamanna ikpingnalauqput. Ahuilaa tamanna pigiaqpuq, Inuit university-qarniaqtut tamaani nunaptini, quviahummaaqlungalu tautuqquulirama amihuttiamiangummata Arviarmiutait piliringittut, maiyua piliriniarmata, piliriaqaqtaarniarmata, havanniarmata taavani, amihuuninga Arviat tautuklugu nutaqqiuqtut amihunguqpalliaqlutit. Taakkua piliriaqaqtaarniarmata, tabbuunatauq quviagiyara, amma Inuktitut taamna uqauhiqput tammaqunginaptigu, tabbuuna akhuruqqanirluta, taimna university ukkuituaqpat, qauyimayugu Kivallirmiutitu uqauhingi, Baffin-miu taakkua Qikiqtaalungmiu, Qitirmiulu katillutik, Inuit uqauhingit, atii uuktukanniritsi, qanuq ilinniaqtitsikannirunnaqpihi taakkua aturlugit Inuit uqauhiqpun. Aarigaa, ihumavit aitlaginiakutin Arviamun angmarumigika 2030-makpat? Aarigaa, tamauna naluvunga maanna, Dodie, immaqaa, immaqaa utirunnaqtunga paunngaqtariarluta, tingmiaqtalungmuurluta, Qinngunamuurluta, manniktaraat amma iqalliaq, tamakkua quviaginayaqtara, nutarautillunga butterflies-ni tarralikitaarnik qiniyulaurapta, tamakkua nunangalu ilitarnaqluni, taavungattiamiarlu takunnaqluni, immaqaa, qanuqi naluvunga kihiani qauyimayunga qangaluktaaq Arviarmiutauyunga. Ahiinlu ukiitahal muktugut, Yellowknife-mi taimani ilihariaqtuagut, ilaaqparuguuragutlu mappaktuanik, anaktarnik Arctic Winter Games-niklu. Ahiinlu tatqiqipkigu Whitehorse-mi ahagulinniaqtuta anaktarnik Arctic Winter Games-niklu. Inuakparnik ilauginikkuatin Arctic Winter Games-nik qanutun liqaalu. Inuakparnik akuuni quliaqtuatlaviung qanuq ilauhuuraatin Arctic Winter Games-mi? Taima makkukanniqtillunga pinnguaqattayulaurapta, uuktuutigilu uvagu, Dodie, volleyball-yulaurapta taikani Sir John Franklin team-ngullunu, imaa aksurutsaaqtu pinnguayulaurapta against Fort Smith or Hay River or Alberta-muurlutaluunnii tamma. Pinnguaqtunu, qungiaqtunu quviagiyauvakluta, you know, tamanna quvianakman. Pinnguarnirlu uvamnu ayuraluarupta, taima uuktuutiqarayaqpunga, 1979-ngutillugu 14-nu ukiuqaqlunga taavunga Brandon, Manitoba-mut Canada Games-muulauqhimagapta, tamanna quviagilauqtara. Taika ajjinga takuyahi, taamna hivunianiittuq ataataga. Ataatalaura, amma taamnali abbara Uluadluak, Donald Uluadluak. Anaanama aninga, qanuq, Inuit piqquhinginnik tigumianginnalauqtuq tainna. Tai ataatagilauqtara ila ayungigilauqpara qimukhiyulaurmat taamna. Taika aglaa ipirautinga hanayanga ataatalaurma, tautuyulaurakku ipirautiliuqtillugu. Taamna kublunga uangitainnatsiamiarluni taavunga, unalu imainnarluni, ataataga ipirautiliuraangat tautukpalauqpara. Ii, aarigaa, aapanlu ilauparaginikkuata taavani Arctic Winter Games-milu, ahiinlu quliaqtuatlaviung angaalun Donald taitnahinika tuttunika aaklinik? Ii, abbaraimna, taamna pingayuugama Ulibbau, atiq aturlugu. Taamna nagyu, tuktu nagyunga amaung atiqta William Ulibbau qittukautilaun anga immaqaa nutarautillugu abbara hituraraangata, Taamna inuuyungniirmat aappamnut tuniyaulauqtuq ulualluarmut, angamnut, angagaluara, aappagigapku. Aappaga inuuyungniirmat uvanga arnaullunga hivulliqpaullunga taamna tigumiaqpara. Aapanlu ataatanlu ilauqpaaraguuratlu Arctic Winter Games-mi? Ii, 1970-ngutillugit hivulliqpauqataulauqtuq ataatagilauqtara ipiraunnirmut, whipping, amma arm pull-mut, taligukku lutit naliakka, taimna gold-taalauqhimayuq. Taikkunanga ribbons-naaniglu pitaalaurmata, maannali uyamikkut taimainnik atuqtalauqtut gold, silver, bronze. Taakkuali atjigiiktunik blue, red, yellow-lu ribbons-nik tuniyaulauqhimangmata. Aulayiyara ataataga aullariarmat qiagama, hunaubva Arctic Winter Games-liaqtuq. Ahiin 30 seconds-qarniqqugut pangmapak, aqullirnik uqahukpit? Any closing comments? Taikkua pinnguariaqturniaqtut taikunga Whitehorse-mut, akhururitsi. Puiguqtailigitsi haalaqarniinnarmut pinngilluhi. Taamna ilagiingniq piqannariingniq qangaluktaaq taimauniarmat. Pinnguatsiarluhi, naalatsiarluhilu, akhururluhilu. Go, Nunavut, go! Aliahuminaraatin, ilannara Kitaalmiutara. Quyanaqpak quliaqtuaravit uvlupak, aptavira uvluktaatin unnii. Ii, quyanainni, Dodie. Okay. Tautuktuahi ilannara Kitaalmiutara uvlupak uqaqtuaq Ottawa-mi, Arviarmiutaugaluaq, quliaqtuarinikkuaq. Uvva ahiin tautullakkiung, 2 minutes-mukpan utirniaqtugut. Utiffaaqtugut. Tautuktuahi akku uvlupak uqaqatikkara Ottawa-mi, ahiin tautuktuahi qanutun tautuktullagikki Inuvialuit Pivalliayut humiliqaa nunaqparmi. Uvva ahiin quliaqtuarniaqtunga makpiraanik taiharaaranik. Una tautungniaqtahi, tanngungitchuat uqauhingat nunaptingni, miuktit katutivingatni kamagiguugait mumikhitchiguurat, tapitauguurat, 40-nik ukiunik. Panigavluk, Lillian Elias, ikayuqpaaraguuruq Inuvialuktun uqauhinik. Mikinngagami aanananga itqautiguugaa, quliutikamitrung, "Piigurnagu uqauhin." Ahiin taitna itrahi tamanna uqauhin. Panigavluk ahiin inuaq ilukhan inuuhingat uqauhinga. Pilguvirarniq huli, atuqpaaraguuraa huli. Havaanga Inuvialuktun uqauhinik humiliqaa havakpaaraguuruq nunaptingni mumikhitchiguukami inuuniarvingni Inuuvingmilu humiliqaalu nunaqparmi. Panigavluk piqpagiviraraa uqauhinga, taitna ilihautriguuruq, ilihautiguugaitlu nutaat mumikhitchirat tapitauguurat, ilihaqpangmilu ahiin ikayukkanga unnii nukaalunga mumikhitchiruanik tapitauruanik himiuktit katutivingatni. Panigavluk mumikhitchihiññangitchuq, uqauhihiññangitchuguuq, taitna uqaqami itqautiguugaa utuqqanaat inuuruatun itchuurut uqaqamiguuq, ahiinlu taitna uqaqami uqauhingatni tigummiguugait utuqqanaat, piigulaitkaitguuq. Ahiin tautukamigit ilitchiruat ilihautrikkangat Inuvialuktun pilguviraqamik itqautiguurut Inuvialuktun piigurniangitchut, pilguvirarniaqtut huli uqauhivut. Lillian havakpaaraguukami, ikayuqpaaraguukami Inuvialuktun taitnaguuruguuq piqpagiviraqamitruq uqauhinga pitquhingatlu, ahiin tautuhuktuqlu taimungamun inuit tigummiquplugit inuuhingat, tanngungitchuat inuuhingat, pitquhingat uqauhinik, uqauhingalu. Quyanagiviaragait iluqaitnik inuit nayuguukamik, ikayuguukamik, tammaqtailiqublugit uqauhivut. Ahiin quliaqtuaqlu uqautigait iluqaitnik ikayuguuruat Inuvialuktun uqauhianik, God and bless you mauhi iluqaiha. Ahiin ihumiuqtit katitjuvingatni kamagiviaragait Panigavluk Lillian Elias, iluqaan inuuhinga ikayuqparaguukami Inuvialuktun uqauhianik, taitna ikayuqublugit tammaqtailiqublugit uqauhivut Inuvialuktun. Taitna ikayuqparaguuruq Panigavluk. Yellowknife-mi ahiin arnaq akiliguuruq iglunga rent-ikami iglunga $1,500-nik tatqiq iulimami itqihaaguukami unnii downtown apartment-ngani taniktun, inuuniakami Yellowknife-mi. Atinga arnam Mary Piro. Quliaqtuaq iqhinaviaraqtuq inuuniaruni Simpson House-mi, atinga tamanna iglunga apartment-nga downtown Yellowknife-mi guuq. Uqautiniaraluaqanga angalatchit piqaqtuaq tamanna Northview REIT, aglaan ikayulaitkait guuq. Iluilinga quliaqtuaqamigik unnii, Mary Piro nuukami ragniquaq tavani Simpson House apartment-ngani November-minnganin. Nuuttugluaqtuq aglaan anianaqman, ihumaaluktuq tavani inuuniakamik downtown Yellowknife-mi iglunga apartment-ngani taniktun. Ahiin ania kapianaviaragniquq guuq, anianaqtuq guuq. Ahiinlu tavani igalaangat naviguugait, nakuungitchuatun aglaguugait, graffiti-nik taiguugait taniktun, mayugautingatni unnii, iktaqparagniqutlu tavani apartment-ngani Simpson House-mi. Iktat hamikparaqtut tavani guuq. Piro quliaqtuaqlu unnuami inuit pihukataguurut, igluqangitchuat tavanimuguurut unaqtuanun iglunik guuq, nipatiruanik atuqtuanik tuhaaguurutlu, inuakparat katimaguukamik tavani mayugautingani, igluanik hallway-mi luunnii, higaahulniklu higaaguurutlu, imiguurutlu, naaga luunnii hiniktaguurutlu tavani. Iqhinaviaraqtut apartment-ngani taitna pihuukamik. Inuit ahiin pihukataguurut tavani hallway-mi taniktun, aqpaliguurutlu, qinnaguurutlu. Ahiin tautuktuaqlu arnaiyaa qinnautiparagnikkanga inuum, ahiin kakiviagnikkangalu inuum hallway-mi guuq. Ahiin anihukaluaqtuaq, ikihukaluaqtuaq aglaan ikihungitchuaq guuq, iqhinaviaragniqman ihumaruq kapitlagnikaat luunnii, atniqtlagnikaat luunnii guuq. Ahiin tautugniquaqlu aungnik hamikparagniquaq tavani hallway-mi walls-ngani taniktun. Piro quliaqtuaq pitchiautingat unnii havalaitchut, huinniagunikkamigit inuit igluqangitchuat. Ahiin haviklaguugait, ihumaalukparaguugait inuit inuuniaruat tavani Simpson House apartment-ngani, ihigniarakami, aniniaragniakamiklu inuit. Ahiin pitchiautingat havalaitchut nakuuruatun, inuakparat tavanimuguukamik ukkuangani, mayugautinganilu. Ahiin quliaqtuaq taimanilu iktanik aniniaragniakanga inuum hallway-mi inniquaq kaping havingnik piqagniquat, anianautiginikangagu. Atlamlu inuum inuuniaruq tavani Simpson House-mi quliutikkangat makpianik tahaaguuruanik, atinga quliaqtuahungitkanga. Piro guuq, Piro-tun ihumaalungnaviaraqtuq, uuminaqtut Northview angalatchit ikayulaitnamigit iluilingat quliutigaluakamigit unnii. Ihumaalungnaviaraqtuq guuq taitnakamik. Ahiinlu aniniaraguurukka kihianik halummaiguurat tavani apartment-ngani iglungatni tavaniitnamik anianaqhilagniqman tavani halummaiqtit tavaniikamik. Ahiinlu angalatchingat nunaptingni iglulikiruanik Lucy Kuptana minister-ngat quliaqtuat tamatkuat iglungat iglulikirit public housing atuguukamigit tamatkuat apartment-ngani, tamatkuat angalatchit kihianik qaunagikr̂augait, uqautigluatlagait, negotiate-lagnigaitlu. Nunaptingni government quliaqtuat atautchikun luunnii ikayutlakamik Piro nakuunayaqtut government ikayutlakamik. Aglaan ikayulaitkait, iluilingat ilihimagait, inulimaarat ilihimaruq ihumaalutingat guuq. Uvva ahiin tavanimungniaqtugut katitjuvingatni ihumiuqtit Yellowknife-mi, tavani Inuvialuktun taapitaukami Panigavluk Lillian Elias, taapitaukamik uqakamik minister-ngatlu ihumiuqtit. Tautlakiung ihumiuqtit katitjuvingatni Yellowknife-mi. Tavra ukuat itna kiuraaraqman pilluatangit nakuaringiññariga. Itna matkuat, itna uvaptikkun, isumaptikkun taitna tamatkuninga anitchir̂aksraungitkaluaqtugut uvani, katimakapta iluqata hivunniuqtaur̂ugut. Hivunniuqtaugapta tavr̂a tamatkuat taitna pillautaqungitkaluarniritkali, uqaqaming itna ingmiktigun, ingmik isumamiktigun. Tamatkuat uqainnar̂akr̂aungitchut uvani katimavingmi. Hivunniurvikpangmi uvani naalangalu tamatkuat itna anachir̂araqappi. Tamatkuat maliktuarlugit malirutaliakr̂at, malirutaliangit itna iluqata tamatkuat maliakr̂arigivut. Speaking for his residents. Tavr̂aptauq tamatkuat ilihimagaluaqtunga taitna iñuuni uqautigikkangi, uqari itna ilitchiripkarniarlugit. Tavr̂a taitna iluqating taitna ingmik taitna isumamiktigun huna qanuq angalanniarutikr̂angat itna uvani, iluqata taitna ataramik tamatkuat malirutakr̂aliat maliktuarlugit aturarivut taitna uvaptikkun taitna, isumavut, naagaluuniit qanuqitilaaptingnik itna uumihuguta. Tamatkuat anittakr̂aungitchut. Tavr̂a iluqainnik taapkuat. Taapkuak qaukligiyu taamnalu malirutaliaq tavr̂a. Quyanaqpakkaa taamna anillauglugupikkara. Quyanaq, ECC-miñ. Uqaqti. Tavr̂a tamatkuat itna ilihimagivut taitna tamatkuat tuttut maani Northwest Territories ikaaqattaqługu. Ilihimagivut qanuq angalanniarutikr̂angit tamatkuat. Taitna qanuq tamatkuat tuttut itna katimavingit itna uvagut itna munariniarivut. Tamatkuallu ikayuqtiqaruur̂ugut havaktuanik taitna, munaqhr̂ir̂uanik tamatkua tuttunik naagaluuniit nirr̂utinik tamaani iñuur̂uanik nunaptingni. Maani Bathurst-mi tamatkuat allangar̂ut tuttungit, tavr̂a 2025-mi tavr̂a tamatkuat itna munarimmikkangit, tavr̂alu taitna tamatkuat itna irñiurvingit naagaluuniit piachaaliurvingit tamatkuat, tavr̂a itna akiaqługu naagaluuniit itna iłuilliqługu, iłuigutikkangat tamatkuat tuttut tamaani irñiurvikting. Tavr̂a taitna aippaapak tuhaamagivut taitna. Tamatkuallu tuhaarar̂arivut qanuq hilakput allanguqtaqtuaq. Nunakpullu allanguqtaqtuaq ilihimagikput. Tavr̂alu taitna tamatkuat itna munaqararivut taitna, taitna anguniaqtuallu. Maani nunamingni. Tavr̂a taitna. Taitna tavr̂a tamaani apqutiqpangmi itna anguniaqtuat itna qanuq iłuigigikput. Ilihimar̂ugut kavamaur̂uani uvani qanuq angalatchihuur̂ugut aippaapak. Atautchikun itna havakhuta, tamatkuat munaqiniarlugi tuttut tamaani iñuur̂uat. Nalu anguniaqtuni apqutiqpangni tamaani iłuigiñiriga taamna tuttunniaqtuat tamaani apqutiqpangni. Taitna tavr̂a tamatkuat ikayurniapiarlugit ikayurniarivut qanuq itna tamaani nirr̂utitigun itna munaqhr̂ir̂uat. Quyanaqpak. Minihitaq una Iñuuvik Boot Lake-min. Quyanaq, Uqaqti. Tavr̂a itna uvani piur̂aarvikpak una taamna haqlaalaniaqtut iñuit, quviatchaguting. Tavr̂a 12-tun tamaani itna ikayuqtigiikhuting itna piur̂aarniaqtut itna 12-ngullaavluting. Tavr̂a iluqating tavr̂a pangmapak itna piur̂aaqqaarnialgitchut tavr̂ani. Tavr̂aluptauq taitna qanuq iłuatun tavr̂a taapkuat itna piur̂aaqugaluarniritkali. Tavr̂a ilannangit, nutarariit, iluqating tavr̂unga katimaqpangniaqtut itna taapkuat tavr̂a iluqaiññik taitna iłuatun piur̂aaqugaluarniritkali. Range Lake-min. Quyanaq. Tavr̂a ukuat unnuaq, tavr̂a tamatkuat itna katimayaqtuqtuanun itna upautir̂uaguuq tavr̂ani katimar̂uat, qanuq tamatkualu itna katimar̂araqtuat matkuat itna ikayuiñiaqtuat tamatkuninga piyaqłuktaqtuanik naagaluuniin ingmingnik itna iñuuhiqting tutqikkarniaqługu, tutqikkarniakkangat. Tavr̂alu taitna munariñiarariitka tavr̂a nutaqqatka taitnatun taitna tavr̂unga igalimun qiñiqtuaqłunga hilamun taitna qiñiqtuaqłunga munariñiarariitka nutaqqatka tavr̂ani iñuuniaqtuat. Tavr̂aluptauq tamatkuat itna aimaviitchuat, aimaviitchuat taitnaptauq iñuuniarutingat itna ilitchurillakkavut. Tavr̂alu taitna tamatkuat itna marahimałłungnik atuqtuaqtuanga. Tavr̂alu taitna utuqqanaat taitna ilaatni kamakkillagariivut itna iñuuniaqtuat iñuuniallautaquvlugit isumagaluaqquta. Tavr̂aptauq tavr̂a taitna tamatkuat itna ivaqłiqtualiraqtut tamatkuninga iktanik. Tavr̂a ikuat, tavr̂alu taitna tamatkuat itna tutqikhaiñiaqtuat iñuuniarutinginnik, tavr̂a taitna tamatkualu itna paliihimaur̂ut itna munarillautaquvlugit. Tamatkuat taitna ilihautiniarukługit isummatigigivut maani Yellowknife-mi. Quyagiligitka taapkuat katimaqpaur̂aqtuat, utaqqir̂araqtuat, ilitchuriñiaruting tamatkuninga tamatkualu paliihimat. Tavr̂a uvagut itna uvani hivunniarutivut itna piiguman itna piigumatchailiḷavut tamatkuat ingmiktigun itnatun ikayuiñiaqtuat. Quyanaqpak. Tautuktuhi Panigavluk, tapitaukami Yellowknife-mi, ilaatni itnahiñik tautungniaqtuhi. Aahiin makpiraanik taharar̂anik taiguarniaqtunga. Whitehorse-mi 3000-fanik iglunik pikr̂aur̂ut tallimanik ukiuniglu iglukitlavirnik. Qimikamik tavr̂ani paqir̂ut 60 percent-fanik iñuit manikillaamik akihuvirarnigman tauqhiqtuni iglunik, tauqhilaitchut iglunik-guuq. Paqir̂ullu 61 percent-fanik iñuit maniñaviilaitchut aahiin tauqhiqtuni iglunik condominium taigugait taniktun. Paqitchir̂ullu qimilriuqamiglu Whitehorse-mi iñuit kappianarvingat tukkuvingat iñugiakparniq tavr̂ani mur̂ullu, aahiin 138-minnganiin, 138-tun naagaqqaa 167-munaglaan igluqangitchuat tavr̂animi tukkuvinganni iglulailat atuguugait emergency shelter-nik taiguugait taniktun. Iñugiakpat Whitehorse-mukniqamik iñugiaklarniqhut Whitehorse-miutat 20 percent-tun 2011-minnganiin 2021-munaglaan, iñugiaklarniaqtullu. 12%-mun, 17%-munaglaan 2031-muqpan, inugiakpaghaniaqtut Whitehorse-mi, inugiaglaanik tavrani nuutchukamik Whitehorse-min, 43,000-mun ihumarut inuit tavrani, tavrani inugiagniaqtut Whitehorse-mi tallimanik ukiunik. Aahiinlu tanngungitchuat havagvingat angalatchingat Mandy Gull-Masty quliaqtuaq 200 million-fanik aturniaqtut nutaanik maningnik ikayuqablugit Inupiat inuuniarviit. Ottawa qutchiktuat kavamait $50 million-nik ikayurniaqtut hivullipiaq ilihaqpaliurniaqtut Canada-mi Arviat-mi, aahiin 170 million-fanik aturniaqtut TB tamanna atniarun pipiaqablugu, taimaapiaqablugu. Ikayuqablugillu Inupiat niqikilliurniaqtuat, angayuqaaruat qitunngatnilu, ikayuqablugit Inupiat inuuniarviit. Aahiin $27 million-nik aturniaqtuat TB-qaqtuat taimaapiaqablugit tallimanik ukiunik, aahiin Inupiat taitna ikayupiaqablugit, atniaqtailiqablugit TB-niglu, X-ray-liqablugillu, qanutunlu nakuulhaaqablugit TB-qaqtuallu. Natan Obed ITK-kunni quliaqtuaq quyanagipiaraqait kavamait manikparnik aitchurniakamik, aglaan havakparaqraruq huli, atniarun tamanna pipiarniarumigik TB-nik Inupiat inuuniarvingatni, qaukłiqpait kavamait. Aahiin manikparniaqtut, manikparnik atuqparniaqtut, billions-niguuq tamanna Inuit nunangatni munaripiaqablugit, aahiin kavamait Canada-milu, aahiin tamatkuat anguyaktinik tavrani munariniarumigik Inuit nunangatni, tamanna TB atniarutiqangitlugillu anguyaktit qaunagipiarniaqamigit Inuit nunangatniguuq. Tanngungitchuat minister-ngat Mandy Gull-Masty taitna quliarniqhuaq Kuujjuaq, Quebec-mi Hihammirinirmi uvluangatni uvlumi, katimakamik Kativik nunallaanin kavamangat, aahiin tavrani ikayuq Nunavik-mi nunallaani Northern Quebec-mi. Atautchikun pilguvaallaqablugit, huamavaaqablugit Inupiat pilguvaaruatun, ingmingnik hivunniqitlaqablugit Inupiat inuuhingat. Quliaqtuallu qutchiktuat kavamait havaqatiginiagaillu, partner-giniagaillu Inupiat, qanutun ihluatlagait, nakuuhlaatlagait, qanutun hivunniqihukkaillu, huamavaaqablugit, nayuvaaqablugit Inupiat inuuniarviit. Ottawa-lu aahiin $115 million-nik pivaarniagait, taniktun taiguugait Inuit Child First Initiative. Aahiin taimaaguluarniakkangat March-mi, aglaan atuvaaqarniagait, pivaarniagait tamanna huliragvingat. Aahiin inugiakpaat Inupiat nutaqqat aimavingatni Inuit nunangatni niqikilliuguuniqhuarguuq. 2022-mi kihitchiutiqamigit Statistics Canada kihitchiutiguuruat, aahiin nayuguugait Inupiat angayuqaarat nutaqqangillu. Gull-Masty quliaqtuaq $30 million-niglu Nutrition North-nik piniaqtut akiiłhaaqablugit uhiaguqamigit niqingit inugiangitchuanik inuuniarvingatni, huliragvingnik akiiłhaaqablugit niqinik hugautaniglu, aahiinlu $6.7 million-niglu iliniaqtut tutquiniagait, inugiangitchuat inuuniarviit ikayuqablugit ingmingnik havaaqaqtuat, aahiin nautchianik ingmingnik niqinik pitlaqablugillu. Aahiin tamanna Mentorship Apprenticeship Program angmarniqhuq, taitna ilihautitlarut Inuit tanngungitchuanik uqauhiinik ilitchihuktuanun, tanngungitchuanik uqauhiinik malrungnik taapkuat Inuit uvlulimaami uqagukhraurut Inupiatun, taniktuungilaq, Inupiatun tanngungitchuat uqauhingat, Itqilit uqauhingallu, kangiqhimaqablugit ilitchihuktuat tanngungitchuat uqauhiiniglu inuuhingat atuqamigillu, aahiin inugiakparnik atautchimuqablugit Inuit ilihautiguuruat, MAP-nik taiguugait, Mentorship Apprenticeship, tallimat malrungnik ikarnirnik, tallimat malrungmunaglaan ikarnirnik huliragvingnik, 200 ikarnirnik Inupiatun, Itqilinik, Itqilitun uqautikhraurut, aahiin qulinngurutailanik tatqiqhiumi taitna ilihautitlaqablugit tanngungitchuat uqauhingatnik. May tatqiqhiumi ukiupak ihagutitlaniqhut, atautchimugniaqtut ilihautit ilitchihuktuallu, aglakhraurullu qanutun ilitchikamik tanngungitchuat uqauhiiniglu, aahiin kavamait tanngungitchuallu angalatchit akilitlaniagaillu ilitchiruat ilihautiruallu nunaptingni. Aahiin qulinik ukiunik tanngungitchuat angalatchit kavamait ilautlaniaqtullu, aahiinlu ilihautitlaniagait qanutun Inuinnaqtun ilihautiniarumigit Inuit ilitchihuktuat, Inuinnaqtun, Inuvialuktun, Dene Kede, Dëne Sųłıné, Dene Zhatıé, Dinjii Zhuʼ Ginjik, Nēhiyawēwin, Cree-tun taniktun, Tłı̨chǫ-lu, aahiin kinguvatigun una tatqiqhiumi February 28-munaglaan makpiraangit tutqitlagait ilautlaniqhut, akimianik pingahunik ukiuliruat, aahiin inuuniaruat nunaptingni hivulliuniagait, aahiin taitna ilihautrikhraurullu naatchigumik, ilihautriruat, munaqriguuruat nutaqqaniglu angayuqaaniglu. Ahiin ilauguratlu Inuvialuktun uqauhinik makpiangit tutqitlagait, una tuyutlagikki indigenous_languages@gov.nt.ca, tuyurvinga qaqihauragun. Ahiin ihmiuffaarukkuffi aglatlagikki, uqautitlagikki tanngungitchuat uqauhingit havagviangatni. Ququagvingat 867-767-9346, extension 71037. Uvva ahiin Inuit Albertagamiut Association-kunni tautuklagikki, Inuit Albertagamiut katimaniaqtut, quviahugniaqtut ihmiuqtit qitirjuviangatni, Hanahuigavingmi March 1st-mukpan, 12:30-minnganin 3 o'clock-munaglaan, 11 434 120 Street Northwest Edmonton-mi. Ahiin tanngungitchuat uqauhinik, qalungnik, quangniklu, maktaniklu, tuttuniklu, iluqaitnik, Inuit ilatingatlu, ulutin tavanimukutlugitlu. Ququulatlagikki 867-620-1963 tavanimungniaruvit. Akłarvingmi ahiin taitnahinik ilihautitlarat proposal-nik tanngungitchuat inuuniaruhingat aulaqtugininik, aglatlagikki accmanager@inuvialuitcc.com. Akłarvingmi Inuit havagviangatni ilihautinik ivaqłirut, taitna ilihautitlaquvlugit Inuit aulaqtugvingnik, cabin-nik, huugautinik ingmingnik atuqrarut, annianangitchuaniklu, taitna ilitchitlaquvlugit Inuit. Uvva ahiin tautugniaqtuhi, naagga ilitchigniagaffi word of the day. Your Inuvialuktun word of the day or the week is ilvitmi. Ilvitmi, meaning "and you". For example, if you ask someone, "Qanuq itpit, how are you?" And they might reply, "Nakuurunga, I am good." And they might also respond, "Ilvitmi, and you?" So, muqpaqtuniklu inuakpangnik tautugnikkuat muqpaqtunik Olympics-nik, February 24-minnganin Team Canada akimanikkuat inuinnaq atauhinik havaklinik, medals-nik taiguugait. Uvva ahiin nachikayagniqapta utiffaarniaqtugut 11 o'clock-mukpan, 1 o'clock-mukpan Eastern Standard Time piffaarniaqtunga. Nakuvirni kulilautagitchi, qaunilaluhilu. Utiffaarniaqtugut 11 o'clock-mukpan, Mountain Standard Time. So we're off. Awesome. Thank you.